Lami ghenguno omlo kütakihi akivilo. Akumo mlakemi jupesi anishu kevilo. Atsani eghu thizimi ive ketoi, panongu ye pai hauve nani. Yeno atsini ighi ive ketoi, panongu ye thive nani. Ampeu lau pukhikiu alo, yeno akivi mlalo. Tishenguno ayeghi lo khulu nani, yeno suchokulu anani. Ampeu lau no alo kivi khulu lo, yeno omlo lo kulo ku akiu pano otsü nani ke. Oküxü Ampeu lau pijebe tsüvelo. Kulo keu tsamalo okono xüpmi zü. Akiu züla, aitu züla, apaina kiu züla. Akujo atu oso züla namu. Ye zeni ye pa shimo zü bum la ba gena, itha ba gena zü. Okono achiku khüla khaija zü. Kucho yasüle ya pepa ketoi, hipaqo khüghola na khaye. Ashi kükümgha, aghungu kükümgha, okono kiu kulo na khangena, alhou no kümasne bage, ike taono oko pele no ke, hipa uchiku kükümgha kho ke inge. Kucho yasüle hipa ga kesi, oko shikum tola ni. Kucho yasüle Jeremiah ake, tache, ajo dile ne bage. Timi eve khivekeu ala tishimo vechemoi. Pigem tipa ono haide thogove masa ipi Jeremiah ake tache ajo dile vekeu toi. Uko pele nege ishi atsala hipa uvechono. Ye ikono shipimena, ikono bumena mo. Akiu aitu ya apia aina yeni kumsina ntigena uko ipi. Uko pele ne tipa uko kumsina. Ha ha ukiu pasila akiu. Khakhulu bzü kükümgha eghulu teni yawono atsa hipau kata sü. Uko shikumi tolai. Bzü. Kümapelo keküthe khaidono. Alhou kükümgha eghulu bzü alhou timolo ki tsü shule teni yawono. Tina atu ini kutsini. Akini ushire ye. Ayeghi hipau lakha kela alhou ol alhou sümsa kemi shagana mo. Mghamo tipi tagha kaha kemi ani. Ikemu kümana alhou zülo timi zülo vekhivenamu. Alhou navu kivi anga kivi küma kümtuma ave tsüpüzü. Küma ye apu anga khapu khavi ani. Ike taono. Küma ye te apu pi aza pi woni ake. Ashaun kan tsü alhou apu na khulbeni. Tipüzü apu anga hiko sa ka ko vekela. Ulo lakhi le ye, küma kümaki vechono papu panga pele nege, küma jwaji shulkemi ipe ulu veni yawono. Küma pele nege alhou oghulu lono, akibo saulu, apa anga sasha kothelo no kükümgha eghulu veni yawono tina akini. Ayeghi hipau lakha kela, ashi kükümgha, aghungu kükümgha kümtsü alhou ghola ani. Ikemu, jimkulono pana gholu, kulo pana sümsa. Kena pana lau kümaghiu khakhütsa cheni. Taono küma pele nege alhou ghokulo, alhou sümsa shipu kho kela. Isha tsala hipau no khe shipu no hutho kela. Ashi kükümgha, aghungu kükümgha kümtsü, kümana alhou gholo no kho kela. Alhou pele kümaki bolo, küpükuno kükümgha tsitse inge. Kena aküthu. Gholo no. Ningu no, bogo mija bzi yeri kyo kümtsi asho ba, ipu itei, ningu hile hina. Akha kyo ndo bzi, apa ina la kha gimi shumo bene a. Igemu takati shile ni chega gimi, apu gulo ni chuo nani. Ge ta ono, panu mu ijela ukido aru no susho bzi yeri tsikena. Titoi, ijowo pana kukuhou, pana kiboto moke kiplo, alhou pele nake pana ngozla kukuju kentila sisho tsipeni yaono, ishi inko. Ashekau shiri, kümana ishi atsala hipau vechono, akibo ipi shukeuve akiu jalono, kikimgha, kitimlaumi, totimlaumi, kha kutubobzi kiu gabesi, alhou kipilumlau khai jeni yokutope khabagena. Alhou tsani hipaqo kentsi shikimthe tsipizü. Ningu no chulukela, shulukela, asha jalo yulu. Na, alhou jukupu, ningu no mlalu, itha gümshiri. Alhou jala, shikimthe na kümati bengi aono, ningu akwa geni to, ma akini to, ma shiva geni. Keto, ningu te ya geni na, ko tawani, kuma alo mo geni, ningu akwa geni shi, ko asala, ko geni.